ለቅዱስ ኤፍሬም የተለመነች እመ አምላክ ለእኛም ትለመነን። ሀገራችን ኢትዮጵያ የጽኑ ሰላም ያድርግልን። ከሀገራቸው የወጡትን ወደ ሀገራቸው ይመልስልን። ተሰማዕቷ ቅድስት አርሴማ ረድኤት በረከት ያሳድርብን። ባለ ስእለትን ባለ መሥዋዕት ይጠብቅልን። በሰማዕቷ ቅድስት አርሴማ በፈሰሰው ደሟ በተከሰከሰው አጽሟ ይጠብቀን። ሰማዕታትን በደም፣ ጻድቃንን በገዳም፣ ሐዋርያትን በአጽናፍ፣ ነቢያትን በጾም ያጸና አምላክ እኛንም በሃይማኖት በምግባር ያጽናን። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለጳጳስነ ማትያስ ይዕቀቦ እመዓተ ወልዳ። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለፍቅርተ ማርያም። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለጳጳስነ ቀለምንጦስ ይዕቀቦ። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለመካንነ ደብረ ለና ይዕቀባ እመዓተ ወልዳ፣ ለአግብርታ ወለአእማታ ይኩነነ ከመ ወልታ። ባለ ጸሎትን ባለ መሥዋዕት ይጠብቅ። በዛሬው ዕለት በጸሎታችሁ አስቡን ያሉትን ፍቅርተ ማርያምን፣ ወለተ ኪዳነ ምሕረትን፣ ወለተ ተክለ ሃይማኖትን፣ ወለተ ሐና፣ አራ ኃይለ ገብርኤልን፣ ወልደ ቂርቆስን፣ ምስጢረ ሥላሴን፣ ወለተ ገብርኤልን፣ ወለተ ትንሣኤ፣ ወለተ ማርያምን፣ ወልደ ሐናን፣ ወለተ ሚካኤልን፣ ወለተ ቂርቆስን፣ ወለተ ትንሣኤን፣ ገብረ ሚካኤልን፣ ወልደ ኪዳንን፣ ገብረ መስቀልን፣ ገብረ አረጋዊን፣ ወለተ ዮሐንስን፣ ኃይለ ሩፋኤልን፣ ወለተ ሩፋኤልን፣ ወለተ ማርያም፣ ወለተ ትንሣኤን፣ ወለተ ጻድቅን፣ አስካለ ማርያምን፣ እኅተ ማርያምን፣ ኃይለ ጊዮርጊስን፣ ብርሃነ መስቀልን፣ ወለተ ሥላሴን፣ አስካለ ማርያም፣ ፍቅርተ ማርያምን፣ እኅተ ማርያምን፣ ፍቅርተ ማርያም፣ እኅተ ማርያም፣ እኅተ ሚካኤልን፣ ወልደ አማኑኤልን፣ ሰብለ ወንጌልን፣ ገብረ መስቀልን፣ ጽጌ ማርያም፣ ፍቅርተ ማርያምን፣ ሀብተ ማርያም፣ ጽጌ ማርያምን፣ መቅደሰ ማርያም፣ ሰይፈ ሚካኤልን፣ ወለተ ጻድቅን፣ ፍቅረ ጊዮርጊስን፣ ፍቅርተ ሚካኤልን፣ ፍቅርተ ማርያምን፣ ሀብተ ማርያምን፣ ገብረ ድንግልን፣ ክብረ ድንግልን፣ እኅተ ገብርኤልን፣ ወለተ ኪዳንን፣ ወለተ ሐናን፣ ወለተ ጊዮርጊስን፣ ወለተ አረጋዊን፣ ወለተ ሐዋርያትን፣ እኅተ አማኑኤልን፣ እኅተ መልአክን፣ ወልደ ኢየሱስ፣ ወለተ ኢየሱስ፣ ወለተ ሥላሴን፣ ወለተ ማርያምን፣ እኅተ ማርያምን፣ እኅተ ገብርኤልን፣ ወልደ ቂርቆስን፣ ጽጌ ማርያምን፣ ወለተ ሰንበትን፣ ጽጌ ማርያምን፣ ወለተ ወልድን፣ ኃይለ ኢየሱስን፣ ፍቅርተ ማርያምን፣ ወለተ ሐና፣ ወለተ ዮሐንስ፣ ምስጢረ ሥላሴ፣ ገብርኤልን፣ ኃይለ ማርያምን፣ ተክለ መድኅንን፣ ኃይለ ሚካኤልን፣ እኅተ ጊዮርጊስን፣ አቡነ አረጋዊ፣ አጸደ ማርያምን፣ ወልደ አማኑኤልን፣ ወለተ ሔዋን፣ ወለተ ሕይወትን፣ ተክለ ጻድቅን፣ ወለተ ሥላሴን፣ እኅተ ሚካኤልን፣ ወለተ ኪዳንን፣ ፍቅርተ ማርያም፣ ጸዳለ ማርያምን፣ አጸደ ማርያም፣ ፍቅርተ ማርያምን፣ ወለተ ሐና፣ አስካለ ማርያምን፣ ገብረ ጻድቅን፣ ወለተ ሥላሴን፣ ወለተ ኪዳንን፣ ወለተ ኪዳን፣ እኅተ ሥላሴን፣ አመተ ሥላሴን፣ ወለተ ጊዮርጊስን፣ ወለተ ሥላሴን፣ ወልደ ጊዮርጊስን፣ አስካለ ሥላሴን፣ ወለተ ኢየሱስን፣ ጽጌ ሐና፣ ወልደ ገብርኤልን፣ ወልደ አማኑኤልን፣ ኃይለ ሚካኤልን ጨርሰን ያሰቡ ሀሳባቸውን፣ የደከሙ ድካማቸውን እስከ ኑኀ ሰማይ ይቀበልልን። በዛሬው ዕለት ከሰማዕቷ ቅድስት አርሴማ ረድኤቷን በረከቷን ያሳድርብን። ሀገሩን ከጥፋት ሰውን ከስደት እንዲሰውርልን። ሰማዕቷ ቅድስት አርሴማ ረድኤቷን በረከቷን ያሳድርብን። ሰማዕቷ ቅድስት አርሴማ በሥጋም በነፍስም ትጠብቅልን። እንበል አቡነ ዘበሰማያት። ሰማዕቷ ቅድስት አርሴማ በሥጋም በነፍስም ትጠብቅልን።